Hoi, kersiap. Ko jumua ne madeak uku ngen tebebek, ko madeak uku sampah masyarakat. Ges, nampak uku nak masyarakat di, ha? Madeak uku sampah masyarakat, coa guno ge. Ho, ade guno uku. Ho, uku yo, ha? Nak masyarakat di ade guno uku. Nak pelaminan uku ne, uku menea, meriah nginyan uku ne, uku menea. Ha? Nage atu uku lok makei uku temtok buk nam ku. Ha, ne alis suban nam ku. Ha, coa si sampah masyarakat uku da. Ko ba coa tau guno ge karya nu nak masyarakat di. Uku nanye ne. Ha? Ge karya nu nak masyarakat dio. Nang ko menea arak-arak pelaminan dio. Ha? Nang ko menea arak-arak dekor-dekor dio. Coa? Amen 17 Agustus, potongan ku nak itu, nak do o dio. Menea dekor, menea dekor nak mujung. Potongan keme yo nak tu. Be kila ko madeak uku sampah masyarakat. Ko ba, ha? Sudo keme menea arak-arak dekor-dekor nak 17 Agustus, ha? Ko de temok ne nien, kersai keme musuan, ha? Arak nandon, arak Perancis keme menea, ha? Coa ge sampah masyarakat da, coa si sampah masyarakat da, guno uku ia. Ha, pacok madeak uku sampah masyarakat. Ko ba coa ge karya nu nak masyarakat di, ati ku kemliak karya nu nak nonton masyarakat, ati gen. Pacok madeak uku sampah masyarakat. Ko madeak bibia ku ngen bebek, bebia, bebinyo, gara ku. Ade ku gemak ko, ade ku gemak caci nu, ade ku makei bajau nu, coa kan? Ko madeak uku utu gilo ne, uku ade ku ne utu gilo ne. Ko ba bi gilo, gilo kemliak gak tuan. Ho, coa ko kemliak uku, ko madeak ku utu gilo ne, klek dio pan. Ha, gara ko utu gilo. Ko coa ko kemliak uku kan? Palang ko coa ko kemliak uku, ha. Coa ko kemliak uku, mok ko ma tau ri palang. Ka sabai, bibia nu ba, awok semanui bibia nu ba, melebiak bibia ku. Madeak uku sampah masyarakat coa ge guno kan. Oi, ko ba coa ge hasil karya nu kemliak uku. Asa pacok ne. Madeak amen lok gabok ngen ko uku harus bubak. Gen, lok bubak je jano ku kila lok gabok ngen ko. Be kila ko melen uku bubak, bubak ba ko kila. Ho, bae ko, ha, suci ko, ha, baru ko madeak gak tuan. Dio seroai bae unoi, nu beda versi ne ko ngen uku ba. Uku ade ku ne ketean. Ko ba coa ketean. Geluok. Woi. Jengih, woi. Pacok madeak tuan ne ko ya.